Гьар са халкьдихъ хьиз, чи лезги халкьдихъни вичин девлетлу меденият ава. Ам къадим заманрилай чал чи ата-бубайрилай агакьнавай адетралди девлетлу я. Ихьтин суварикай сад Яран сувар я. И суварихъ Дагъустандин халкьар сад ийидай, абурун арада дуствал мягькемардай къуват ава. Мярекат тухунин кьилин фикир ам я хьи, чи лезги халкьди акьалтзавай несилдин ата-бубайрилай чал атанвай пак адетар рикӀел хуьн ва гележегда къвезвай несилдал агакьарун я. Яран суварик еке тарих ава. Ам чи халкьди къейд ийиз 2000 йисалай виниз я. Лезгийрин хуьруьн майишатдин календардалди 21 лагьай мартдиз цӀийи йисни алукьзава. Мадни Яран сувар — им тӀебиатдал чан акьалтзавай, хуьруьн майишатдин кӀвалахар тухунихъ эгечӀзавай вахтни я. За квез виридаз и гуьзел сувар жуван патай виридаз мубаракзава. Яран сувар цӀийи йис алукьунал къвезва. Ам 21 лагьай мартдилай башламишна 14 юкъуз давам жезва. Яран сувар тӀебиатдал чан акьалтзавай вахтунал туьш жезва. И юкъуз югъни йиф сад жезва. МичӀивилел экуьвал гъалиб жезва. И сувар арадал атунихъ гьар жуьредин делилар ава. Сад лагьайди, алатай девирдин делилри субутзавайвал, Яран сувар Дагъустандиз атай иранлуйрихъ галаз алакъалу я. Кьвед лагьайди, чахъ къадим заманда Яр тӀвар алай гъуц авай. Ам чӀулав къуватри чилин мичӀи къатариз тухвана. Ам хтун патал инсанри цӀаяр, эквер акъудзавай. Яран сувар къаршиламишунихъ галаз гзаф лишанлу адетар алакъалу я. И вахтунда хъуьтӀуьн къаярикайни аязрикай икрагь хьанвай инсанар уях жеда. Абур цӀийи йисаз, яни цӀийи уьмуьрдиз гьахьиз гьазур жеда. Абуру чпин кӀвал-югъ михьда, анра къайда твада, салар-багълар михьда, майишатдиз лазим алатар гуьнгуьна твада. Яран сувар. Сагърай лугьуз куьгьне йисаз, тӀебиатдал чан акьалтда, куьрпе велед хьана сусаз, хуьрел-кӀвалел ван акьалтда. Лежбер стха, гатфар я им, цанар цадай, тум вегьедай, абулейсан марфар я им, муштулухар гваз къекъведай. Гьар са ничхир, гьар са гьайван шадвилерин векилар я, къацу чӀурар, цуьквер алван шадвилерин шикилар я. Ислягь уьмуьр, ризкьи буллугъ чи халкьарин мурадар я, шад сувариз ийиз къуллугъ чка-чка парадар я. Яран сувар, Яран сувар, цӀийи йисан чамар я вун, верцӀи нямет, Яран паяр, чуьл цуькверин гамар я вун. Билбилрин шад ванер гваз, назик цуьквер, гъвергъвер гваз, марфарин бул селлер гваз Яран сувар атана. Шад межлисдин йикъар гваз, чими-чими ракъар гваз, беневшаяр, цӀаяр гваз Яран сувар атана. Яран суварикай ихтилат ийиз инал чи Етим Эминан музейдин директор Гьайбатуллагь Манатилов атанва. Буюр, гьадаз теклифзава. Чун къе кӀватӀ хьанва чи и гатфарин гуьзел сувар кьиле тухуз. Яр алукьунин вахт вири лезги миллетди яз кьазва 21 лагьай мартдин йифелай 22 лагьай мартдин йифелди. И вахтунда чи югъни йиф сад жезвай вахт я. Гьа вахтунда башламишна и Яран сувар алукьайди яз кьазва. И чӀехи сувар кьиле тухуз фадлай чи лезги миллетди, лезги миллетдин касдиз маса миллетрини фадлай кьиле тухузвайди. Ам гьар жуьредин формада кьиле тухузва. Чна Яран сувар яз, чи къунши тир табасаранри Эберцен яз тухузва. Амини то ини рутула, мисал, агъула и дальше ини яхулра гьабуру тухузва праздник первой борозды. Яни са сифте куьтендин, ам я, хвал я, югъ яз. Гьа йикъара гьар жуьредин акъажунар, гьар жуьредин тӀуьнар-хъунар, гьар жуьредин мярекатар, халкьдин шадвилер къвезва. Вири хуьрера вилик девирда чӀехи цӀаяр хъийида Яран суварда. Аялри, жегьилри гьа цӀаярилай хкадарда, чпин акъажунар, чпин алакьунар къалурда. Аялрин гъилерихъ, чӀехи дишегьлийрин гъилерихъни чӀехи пай гьар жуьредин рангарин гъалар акалда. Гьа акалзавай гъаларихъ, гьар рангарихъ, гьар жуьредин вичин метлеб ава. Яру, къацу, вили, месела, яру ранг язва им шадвилин, къацу рангунин метлеб язва, вири тӀебиат ихьтин чан къвез, къацу жезвай вахт тир, гьам тир. Хъипи ранг им язва, масадан вил алукӀ тавурай лагьана килигзава. Гьар рангунихъ вичин метлеб аваз калзавай тир. Чи аялар тир вахтунда чи виридан гъилерихъ абур килигда, независимо, аялар дишегьли аял я или эркек аял я, хуьре авай чӀехибуру, виридан гъилерихъ гьахьтин гъалар жеда. Зун къе шад я чи межлисда алай са бязи, вири чпин гъилерихъ гьахьтин гъалар килигна. Алатай девирда ихьтин зурба са хъсан адетни авай тир. Виликдай Яран сувар алукӀдалди виликамаз вири халкьди кутуна, чпин пай кутуна, са яру мал къачуда. Яру мал авачиз хьайитӀа, къарамал, яру тахьайтӀа, ихьтин маса туракь рангалай, хъипи рангалай гьахьтин мал къачуна, гьам йифиз вири хуьрел элкъуьрда. Вири хуьрел элкъуьрайдалай кьулухъди жегьилри гьам хкана, ахпа хуьруьн юкьвал гьада кьасабуна, гьадакай вири жемятдиз сад хьиз адан як пайда. Вучиз лагьайтӀа вирида кӀвалера шадвал хьуй лагьана, шад хъсан верцӀи хуьрек хьурай лагьана. Йикъалай башламишдай гьа вахтунда кьаз чпин нехирбанар, ихьтин къурухчияр, гьакьван чӀавалди яр алукӀайдалай кьулухъди чуьлдиз векь экъечӀун патал, ихьтин цуьк ава, тарар цуьк хьиз башламишзавай вахтара зиянар тахьун патал къурухчияр кьада, и нехирбанар кьада, гьахьтин адет ава, гьахьтин ярлу, ахпа вири жемятди ихтияр гайи йикъалай башламишдай чпин мал-къара абур акъудиз. Лезги миллет лугьуда, ихьтин са хъсан адетни ава, сивера-сивериз атанва, Яран сувариз лугьузва яру къван кьежин тавурай. Идахъни ихьтин метлеб ава, Яран сувариз сифте пуд югъ гьикӀ кьиле фейитӀа, гьа гьакӀ лугьуда, месела, 22, 23, 24 лагьай йикъар гьикӀ кьиле фейитӀа, эгер алахьай югъ, рагъ алай югъ хьайитӀа, ихьтин марф къведай югъ хьайитӀа, ихьтин серин югъ хьайитӀа, эгер марф къведай югъ яз хьайитӀа, хьанваз хьайитӀа, гатфариз хъсан марфар къведалда. Рагъ алай югъ хьайитӀа, кьвед лагьай югъ, гад хъсан чими жедалда. И пуд лагьайди югъ, эгер ихьтин серин югъ хьайитӀа, гатфариз, зулухъди тӀимил кьван серинвилер жедалда. Гьахьтин, ихьтин адаз, приметайриз еке метлеб аваз гузва. Яран суварин юкъуз чи девирда аялар чпин вири хуьре къекъведа. Са аялар ва чӀехибуруни гьалтай вахтунда виридаз Яран сувар мубарак ийида. Чпиз гьа жезвай кьван хъсан ихтилатар, хъсан алхишар ийида абуруз. Аялриз вири чпин чантаяр гваз, гьайиф хьи, исятда авай чи аялриз ахьтин возможностар амачир, вучиз лагьайтӀа виридан къаварал шиферар хьанва, вирида къаварал абур хьанва, ракьар хьанва. Гьа вахтунда аялар чпин чантаярни гваз къведа гурмарихъ. Гурмарилай ихьтин, я тахьайтӀа гурмардихъ, я тахьайтӀа дакӀардихъ чантаяр вегьеда, и лугьуда чпиз, ихьтин, гьар сес дегишарна чпин нунуяр яда. Ну, гьа вахтунда атӀа кӀвале авайбуру чпин кӀвале гьазурнавай Яран кӀерецар, ни чи суфрадал къе алазва, кьурай емишар. Абур авачирбуру къафет-шекер авайбур, гьахьтинбур, ширинлухар, гьар жуьредин шейэр, вечер хайи какаяр, гьахьтин шейэр гуда. Ну, еке подарка тир, эгер сумкаяр, чантаяр гваз къвезвай аялриз вечрен кака гун. Им еке подарка яз кӀанзавайди тир гьа вахтунда. Адалайни са ваъ я, гьуьрметлубур, и кӀвале авай дишегьлийри чпин веледриз, аялриз, особенно эркек веледриз, виликамаз гьазурда шамар. Яни са еке яргъи, ада лугьузва, ручударни пекер, ада нафтадик кутуна, ахпа гьа шам гваз экъечӀда къава, къавара экъуьрда шамар. А шам экъуьрнихъ ихьтин лугьуда, ва экъуьрдайла ихьтин маниярни лугьуда. Чи кӀвале авай цӀицӀни пепе гьуьлуьз хьуй, гьуьле авай мал-девлет кӀвализ атуй лугьуз ихьтин экъуьрда михьиз къавара. Ихьтин шам экъуьр тавур кӀвал са кӀвални жедачир. Эгер шам экъуьр тавуна кӀвал яз хьана хьуй, значит, а кӀвале кас яшамиш жезмач лагьай гаф тир. РикӀе авайди, Яран сувар атай вахтунда сада садаз мубарак хьун, за исятда лагьайвал, аялри, чӀехибуру, жегьилри исятда алайвал, ихьтин вичелай чӀехидаз обязательно мубарак ийида. Гьайиф хьи, чна и месэла яваш-явашди гележегда къвезвай несилдиз тӀимил гъавурда твазвай хьтинди. Вучиз лагьайтӀа жегьил аялди чӀехидаз гун, дишегьлиди итимдиз салам гун, мубарак авун, кӀвале авай гъвечӀибуру чӀехибуруз ихьтин мубарак авун, ихьтин адетар, къайдаяр чна хвена, чна буба атабарла чал агакьарна. Гьайиф хьи, са ихьтин кӀвалахдикай заз мад гьикӀ къвезва, гьар жуьредин ванер къвезва ман алатай, исятда алатай, алай вахтара. Яни ахьтин суварар авай тушир чаз, ахьтин вучиз ийизвайди я. Са бязи чкайра даже акьван чкайрал атана, мехъериз ихьтин шадвилер ийимир лугьуда, гьахьтин месэлаяр хьана. Вучиз, юлдашар, зун сакӀани гъавурда акьазвач, атабарла, девирла, килиг, гьи девирда чна христиан дин кьабулдалди, чун христианар тир, дин кьабулдалди, чна мусурман дин кьабулдалди, вилик ам адетар чи бубайри хвена, ата-бубайри хвена, къенин йикъал чал агакьарна. Им чи еке девлет. А чна и адет чи къвезвай несилдални агакьун лазим я. Эгер лазим, эгер гьа кӀвалахдал нарази ксар аваз хьана хьуй, абуру чпи фикир авун кӀанда, вучиз къе чна, месела, лугьуда чи партал дегишра, пака чи адетар дегишра, муькуь къуз чи чӀал дегишра. Ахпа чун гьихьтин йикъал къведа, гьуьрметлубур? ГьакӀ хьайила чна чи адетар хвена, къайдаяр хвена, гележегда къведай несилдиз агакьун, ам чи виридан буржлу я, виридан чи бурж я. Чна гьикӀ хвенатӀа, чи веледриз гьакӀ хвена гьабур агакьарна кӀанда. Так, садлагьана, мад гьадалайни гъейри, хуьре мад ихьтин хъсан адет ава. Вири чи суфрадал квез аквазва къе дуьзмишарна хъсандиз, Яран сувариз, гьикӀ хьайитӀани, гьинай жугъурайтӀани, хъчар жугъурда, недай хъчар, вергер, термесханар, маса-маса недай хъчар. Гьабурукай виридан кӀвалера я пичӀекар жеда, я афарар жеда. Обязательно ихьтин кӀвалахар авуна, ихьтин сувар кьиле тухуда. За гьам фагьумзавайвал, и къенин чи мярекатни гьадаз посвящённый, чи виридан буржлу и хабар агакьуниз, квез виридаз, инал межлисдал алайбуруз, межлисдиз агакь тавунвайбуруз, вири хуьруьн жемятдиз, чеб яб акалзавай виридаз къенин Яран сувар рикӀин сидкьидай мубарак хьурай. Квез гележегда хъсан чандин сагъвал, рикӀин шадвал, куь рикӀе авай дуьз мурадрихъ агакьдай ниятар хьурай. Куьн сагърай квез. Мани «Чи дагълара» тамамарда чи манидар Райжан Жигировади. Хуб гуьзел я гатфар бере, цуьк ахъайна гьар са жуьре. Хуб гуьзел я гатфар бере, цуьк ахъайна гьар са жуьре. Рагай рахаз петрефере, экуьнин сегьер чи дагълара. Рагай рахаз петрефере, экуьнин сегьер чи дагълара. Йифекай са тӀимил кумаз хуш буьлбуьлрин ван къведа чаз. Йифекай са тӀимил кумаз хуш буьлбуьлрин ван къведа чаз. Ша чубанри сада-садаз гудай эвер чи дагълара. Ша чубанри сада-садаз гудай эвер чи дагълара. Акур инсан жеда айру, юзурдилай къе зилгару. Акур инсан жеда айру, юзурдилай къе зилгару. Вири хъипилай цуцӀару, яру цуьквер чи дагълара. Вири хъипилай цуцӀару, яру цуьквер чи дагълара. Вири хъипилай цуцӀару, яру цуьквер чи дагълара. Гила чаз чи Эминхуьруьн школадин аялри Яран сувариз талукь тир шиирар кӀелда. Яран сувар, паяр пайиз, гьазур я зун квез манияр ягъиз. Ша, эллер, вири экъечӀ майдандал, шадвилер ийин Яран цӀаяра. Бул хьурай бегьерар, никӀера къуьлер, чна ийин хкадриз кьуьлер. Це, дидеяр, це чаз паяр, атанва чаз Яран сувар, ирид кӀвализ ирид афар гваз ракъура куь балаяр. Яран сувар алукьайла, гуьзел гатфар, къацу жеда чуьллер, багълар, гуьгьуьл шад я, чи лезгийри тухуз жеда Яран сувар. Куьлуьз-куьлуьз къвадай марфар, арабир къвез чими ракъар, кӀватӀ жез садал шад яз халкьар, тухуз жеда Яран сувар. Булвилелди тӀуьн-хъун ийиз, илигна манияр ягъиз, лезгинкадал кьуьлер ийиз, тухуз жеда Яран сувар. Яран суварин адетрикай чи школадин муаллим Гуьлханум Камиловна рахада. Яр важиблу адетрикай яз гьисабдай. Яран сувар алукьдалди, эгер хъел хьанвай мидяй инсанар аваз хьайитӀа, абур меслят жедай. Имни алукьзавай цӀийи йис халкьдин арада дуствал хьунин лишан тир. Яран йикъара авур гьуьрмет агъзур сеферда жуваз элкъведа лугьудай гафар рикӀел хвена, халкьари сада-садаз гьар жуьредин крара куьмекар гудай. Абуру гьар жуьредин мелер ийидай. Сар чуьхуьдай, сар эвядай, сарикай гъалар ийидай, гъалар къечедай, рухварни хаймаяр храз куьмекар гудай. Емишар кьурурун патал каларар гьазурдай, кӀвалер асундай, майишатда герек къведай алатрихъ тумар гилигдай. Къаварал кул элядай ва чӀереяр гатаз куьмек гудай ва гзаф масабур. Са гафуналди, и вацра вирида сада-садаз куьмекардай, чпиз сувабар къазанмишдай. Яран экуьнахъ фад къарагъдай, сифте инсанри чпин михьивал ийидай, кьил-кӀвач чуьхуьдай, хизандин парталар чуьхуьдай, къуни-къуншийриз аквадалди фад гьаятар шиткидай ва ихьтин гафар лугьудай: Шар пипе, шурван пипе, шар пипе гьуьлуьхъди, гьуьлуьн девлет кӀвалихъди. Яран пакама рух-пек югъурдайла, рушари икӀ лугьудай: Гатфарин хуш шагьвардал, деве, дере, къашари, бахтарикай айвандал мани лугьуз рушари. Яран паяр кӀватӀдай адетрикай сад мичӀи хьайила, тавунай агъуз чантаяр авудун тир. КӀвалин иесиди чантайра гьар жуьредин яру какаяр агъуз ва чантаяр тавунай винелди акъуд хъийидай. Багьа я чаз гьар са касдин хъсан къилих, хесетар, гьуьрмет, хатур, ширин мезни, хийирлу тир адетар. Къуй чи акьалтзавай несил чи ата-бубайрилай амай адетрихъ вафалу хьуй, чи ватанда югъ-къандавай цуьк акъудрай, им нурлу гъетерин ишигъдик хьурай. Инал чаз чи хуьруьнви Исмаил Ахмедов атанва. Ада чаз куьгьне хуьрера Яран сувар гьикӀ кьиле тухудайди я, гьихьтин адетар авайди я, адакай ихтилатар ийин чаз. Куьне и тешкилнавай, мубарак хьуй квез и межлис, има чи Яран сувариз талукь межлис я. Ина рахай юлдашар вирида лагьайвал, Яран сувар им чи ата-бубайрилай инихъ атанва, чал агакьнава, чун акьалтзавай несилдиз амай суварикай, гьахьтин багьа суварикай язва. Яран сувар има тӀебиатдал чан къвезвай вахтунда башламишзавайди тир, гатфариз. ГьакӀ и вахтунда Яран сувариз гьар хуьре жемят гьазур жезвайди тир. Иллаки Яран сувар къведа лагьайла, аялриз гзаф шад жедай тир. Чаз инал ацукьнавай юлдашриз чизвайвал, гьа вахтунда виликамаз йикъар кӀарасрикай, бязи хуьрера фарфалагар лугьудай абуруз, бязи хуьрера барбияр лугьудай, гьазурдай тир гьахьтин кӀарасрикай теквенар акъудна хьизди, гьавни яргъи тӀваларал, гьабур цава гъетер хьиз дугурдай тир. Яран сувар авай вахтунда няни хьайила, Яран йифиз, исятда ятӀа шегьерра фейерверкар гьикӀ язатӀа, аларвай къунши хуьрер аквазвай, къунши хуьрери къавай куьчеяр, цӀаяр хъувуна, гьакьван гуьрчег аквадай тир. Инсанри сифтени-сифте цӀай хъийизвай тир, гьама ава куьгьне, куьчӀукай амукьнавай гьахьтинбур терг хьун паталди, цӀуд вири шейэр терг ийизвай шей хьуниз килигна, цӀай хъийизвай тир. ЦӀай хъувурла кьулухъди, цӀай куьтягь хьайи вахтунда дишегьлийри цӀай хъувур чкадал, къулуналди инихъ-анихъ ийиз, инал куьне лагьайвал, цӀийи пипӀе гьуьлелди, гьуьлуьн малар кӀвалелди лугьуз, ихьтин манияр лугьуз ихтилатар ийидай тир, девлетар хьун паталди Аллагьдивай тӀалабдай тир. ГьакӀ хьайи вахтунда Яран сувариз вири патарихъай инсанар гьазур хьана, гьабур сада-садан кӀвализ фида, сада-садаз гьуьрмет-хатур ийидай тир. Виликамаз инал Гьайбатлай мадни лагьайвал, жагъурни хьиз сифтени-сифте авай гьа девирдин хуьрекрикай хъша-пичӀекар ийидай, афарар ийидай тир. Аялар хуьре чантаяр гваз къекъвезвайди тир. И чӀехибурни гьакӀа сада-садан кӀвализ физ, гьахьтин хатурлу вахтар тир. ГьакӀ хьайи вахтунда и сувар чна чи арадай акъудна кӀандач. Инал Гьайбатлай лагьайвал, бязи инсанар ава, ана ахьтин суварар чахъ авай тушир, атӀама авай тушир. Вуч гила лагьана кӀанда? Гила килига, инсан шад хьун, инсанди вичин майишатдин гьазурвал акун, тӀебиатдал чан къвез са вахтунда вири инсанар, амма настроение хьун, идакай низ зиян авай кӀвалах тир кьван? ГьакӀ хьайи вахтунда и сувар чал ата-бубайрилай агакьнавайди я, чна и кӀвалахар кьиле тухузвайди я алукьзавай несилдиз, и кӀвалахар арадай акъат тавун паталди, гьабуру и кӀвалахриз фикир гана, и кӀвалахар давамарун паталди. Мад са сеферда чухсагъул квез, и суварар мубарак хьурай, квез хъсан мягькем чан сагъвал хьурай, квехъ галаз чи хуьруьн жемятдиз, район эгьлийриз, виридаз и сувар мубарак хьурай, дуьнья ислягь хьурай, сагърай хьи. Инал чаз чи къунши хуьряй, ЦӀийи Макьарилай, гъвечӀи мугьман атанва, Жалилова София. Ада чаз шиир кӀелда са, гуьгъуьналлаз манини. Шиирдин тӀвар: «Бубайрилай атай адет». Бубайрилай атай адет, чӀуриз тахьуй аманат, чӀугваз икӀа зегьмет, чанар сагъ хьуй, диде, я кхьин. Гатфари пайда гва чна гьанаяр, мекьивиляй вичини чӀугун вацӀрар. Гатфари пайда гва чна гьанаяр, мекьивиляй вичини чӀугун вацӀрар. Жегьилар, жегьилар, яла сувар я, яла вари яла, акухнава я. Жегьилар, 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 жила сувар я. Рано солнышко встаёт, птичий хор в саду поёт, словно море широко разлилась река, словно море широко разлилась река. Распускаются цветы небывалой красоты, машет веточкой сосна, это всё весна. Чи кӀвале авай пе-пеше гьуьлуьхди, гьуьлера авай мал-хазина кӀвалихди. Чи кӀвале авай пе-пеше гьуьлуьхди, гьуьлера авай мал-хазина кӀвалихди. Чи кӀвале авай пе-пеше гьуьлуьхди, гьуьлера авай мал-хазина. Яран суварик маса лишанлу адет ава. Яран юкъуз гъвечӀи аялар магьле-магьле къекъведа. Абуру яран паяр кӀватӀда. Ну, ну, сакка, вичелай хайи пуд кака, гайидан кӀвале аш хьурай, тагайдан кӀвале ваш хьурай. Ну, ну, сакка, вичелай хайи пуд, ну, ну, сакка, вичелай хайи пуд кака, гайидан кӀвале аш хьурай, тагайдан кӀвале ваш хьурай. Ну, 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 сакка. Ну, сакка. Квез мубарак хьурай, квезни ширин йикъар хьурай, бахтлу хьурай, квехъни агалкьунар хьурай, хъсан балаяр хьурай, акьуллу. Къалахъай чантани. Хъсан балаяр хьурай, акьуллу, диде-бубадиз вафалу. Бахтлу хьурай куьнни. Яран паяр артух хьурай. Квехъ бахтар хьурай. Амин, амин. Амин я. Яран паяр кут, гайидан кӀвале аш хьурай. Чан балаяр, квез сувар мубарак хьурай, бахтлу хьурай, вири рикӀиз регьят хьурай, квез тарсар агалкьунар хьурай, къалахъай вири чантаяр, низ ганва, низ ганва, килиги. Бахтлу хьурай, чан балаяр, квез сувар мубарак хьурай. Член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана, «Куьредин хабарар» газетдин отделдин редактор Хазран Касумов атанва. Буюр, Хазран стха. Лезги халкьдин виридалайни рикӀ алай суварикай сад тир ихьтин Яран суварин мярекатда иштиракунал. Заз лугьуз кӀанзава хьи, вири чи Кьиблепатан Дагъустандин районра хьиз, гьикӀ ятӀа, чи Сулейман-Стальский райондани и къадим сувариз, ада чӀал хуьниз, вилик тухуниз, гьикӀ ятӀа, гьахьтин кьетӀен фикир гузвайди я. Оргкомитет тешкилнавайди я районда, виликамаз и сувар тешкилун ва кьиле тухун патахъай. Гьа и оргкомитетдин кьиле авазва чи райондин руководитель, вич ихьтин чӀал, адетар хуьз ва вилик тухуз, еке кӀвалах тухузва, Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов кьиле аваз оргкомитет тешкилнава. Накь хьайи заседанидал оргкомитетдин и районда тухудай мярекатар веревирд авуна, гьана гьикӀ тухудатӀа тайинарна. Лагьана кӀанда, исятда вири дуьньяда авазва и коронавирусдин тӀегъуьн, гьадахъ галаз алакъалу яз, ихьтин чи халкьдин рикӀ алай сувар кӀандайвал тухуз жезвач. Ада Роспотребнадзордин ва маса федеральный органар ава, гьабуру чпин эцигзава, сергьятар эцигна, инсанар кӀватӀ жемир, ихьтин мярекатар авай вахтунда тухудай ихтияр гузвач. ЯтӀани чи районда ихьтин чӀехи тир сувар тухузва, има ислен юкъуз тухуда чи районда. Санал тахьун патахъай, мярекатар санал хуьрера тухузва, кьилди-кьилди йикъара, къе чи Эминхуьре гьикӀ тухузватӀа, ахьтин шад гьалара. Пака аваз, месела, Испика, пака аваз МуцӀуьгъа, гьа икӀ гьар йикъар апарнава. Виридалай чаз багьа шей язва инсандин сагъламвал хуьн ва мягькемарун. Гьа патахъай чи райондин руководстводини еке тир зегьмет чӀугвазва, пай кутазва, санал тухуз жезвач. Накь и сувар тухванва чи Агъул районда. Гьа, за къе газетдиз гунва гьа мярекат. ГьикӀ хьанатӀа, на агъул чӀалал гаф рикӀел аламач, яни адаз лугьузва гатфарин йиф лагьана гьабурун чӀалалди. Гьана чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичани иштиракнава гьа и суварик. Яни им вич лугьузва хьи, чи халкьдин рикӀ алай самый кӀани суварикай сад я. Инал алазва чи ихьтин балаяр, чи хтулар, зун гзаф шад я къе ихьтин чи мярекатда гьабур иштиракунал. Гьа и аялриз чизвай туш матӀа адетар, атӀа вилик адетар. Къе инал чаз аквазва чи ихьтин, чи берекатлу ихьтин суфра ачухнаватӀа, Алла Ризаевнади ва гьадахъ галай куьмек гузвай чи муаллимри, ибуру. Инал афарар, иситӀаяр, ихьтин абур ала. Гьабур, атӀа вилик, балаяр, девирда ахьтин адет авай тир, кӀвале гьазурун ихьтин Яран сувариз, ихьтин хуьрекар гьазурун, милли хуьрекар. Инал лагьана Гьайбатуллагь муаллимди, чун куькӀведи чакайна хьанвайди, чун къекъведайди тир, ма, сумкаяр гваз, чантаяр гваз куьчейра, кӀвалера. Къафетар гайила, печеньяр гайила, кака галач мун, тӀимил кьван бейкеф жеда, хъел къведа. ГьакӀ я. Бу хъсан детальяр я. Чан балаяр, кесифтени батда, куь бахтлу хьухь. Зун гзаф шад я къе куьн ал шиирар кӀелна, манияр ана. ГьакӀ я. Заказ гъвечӀи зи балайриз, хтулриз мубаракиз кӀанзава, куь зи хуьруьнвийриз мубаракиз кӀанзава. Зи райондин, за гьуьрметзава, за кӀвалахзава, 25, 30 йис кӀвалахзава, заз ахьтин ихтияр мумкин гун чи райондин руководстводи, райондин руководстводин патай, кьилди Нариман Шамсудиновичан, чи депутатрин корпусдин гьаким Штибег Гьажимегьамедовичан, чи сад лагьай заместитель Лацис Абидиновичан ва мад руководстводин патай. И чи «Куьредин хабарар» газетдин, за вучиз къвезва «Куьредин хабарар» газет, чи жезва алай йисуз 90 йис, чи газет кӀелзавайбурун патайни, я Аллагь, виридаз и сувар мубаракрай, вири шад, хъсан, бахтлу кӀвалахар хьуй куь кӀвалера. Алла Ризаевна, и мярекат тухуна чухсагъул, аферин. Районда чи культурадин кӀвалер ихьтин мярекатар тухунайтӀа, квез лугьун, хъсанбурукай сад яз гьисабзава. Аферин, баркалла квез. Чара хьана кьуьд чавай, къерех жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз. Мукьвал-мукьвал иридаз, марфар хъвада куьлуьдаз, калхачириз виридаз кӀвалах жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз. Гьида хъсан кӀвалахда, мал артухриз алахъда, мал хвейидаз никӀеткай къаймах жеда гатфариз, мал хвейидаз никӀеткай къаймах жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз, чан алай кьван гьар са затӀ уях жеда гатфариз. Давай, давай. Яран суварин тебрикар ийизвай Фатимат Османова атана. Буюр, гьадаз теклифзава. Салам алейкум, гьуьрметлу хуьруьнвияр. Салам алейкум, гьуьрметлу райондин эгьлияр. Ингье чаз Яран сувар мукьва жезва. Вири тӀебиатдал чан къвезвай вахт, кьуьдни гатфар чаз жезвай вахт. Гьелбетда, и вири тӀебиатдал чан къвезва. Гьа идахъ галаз чимивилер, кӀанивилер, вири хизанрин хьурай, виридаз мубарак хьурай, чандин сагъвилер гурай зи райондин вири агьалийриз. Гила за Яран суварин хуьрекрикай са бицӀи ихтилат ийида. Виридалайни Яран суварин лишанлу адет суварин хуьрекар гьазурун тир. Адет яз, и юкъуз гьар хизанди ирид жуьре хуьрекар гьазурдай ва ирид кӀвализ гудай, ирид хъач квай афарар гьазурдай, ирид кака яру ийидай. Ирид мукьвал-мукьвал тикрар хьунихъ вичин себеб авай. Дегь заманада цел аждагьан ацукьна лугьудай. Ада сакӀани халкьдиз яд гузвачир. Халкь адахъ галаз женгиниз экъечӀна. И женгина ирид стха, жегьил итимар, телеф хьана. Гьа чӀавалай инихъ абуруз менфят хьун патал ирид-ирид затӀ кӀваляй акъудиз хьана. Халкьдин арада ихьтин мисални ама: ирид афардин хъчар гъиз тежедайди паб туш. Бязи кесиб хизанра и юкъуз ирид хуьрек ийиз тежер дуьшуьшарни жедай. Ихьтин вахтара кӀвале суварин са гитӀ авун бес я лугьудай. Вучиз лагьайтӀа, и хуьрек гьазурун патал ирид затӀ герек къвезвай: кьурай як, гьажибугъда, къуьл, мух, пахлаяр, нахутӀар, харар, хвехвер. Эгер ирид затӀ бес тежез хьайитӀа, кьелни гьисабиз жедалдай. Яран сувари вири инсанар сад ийидай ва абурун арада авай дуствал мягькемардай. Жува ирид къапуна авай хуьрек гайила, жуван кӀвализни ирид къап хкведай. И карди цӀийи йисан сувар кесиб хизанрин кӀвалерани гурлу ийидай, аяларни шадардай. Гила «Гатфарин шикил» тӀвар гана, гатфарихъ гьихьтин дегишвилер, гьихьтин вичин тӀебиатдин шартӀар аватӀа, за жуван шиирдалди кӀелиз кӀанзава. Гатфарин шикил. Билбилди ширин аваздал мани ягъиз, авудна къе зун ахварай. Муштулух гузва заз гуя вичи, гатфар атанва, къарагъ меселай. Къарагъна зунни гьавадал михьи, лезет хкудиз акъучӀна къецел. ТӀебиатдал чан атанва саки, къацу махпурни экӀяна чилел. Гатфар атанва, акьалтнава чан, тамар-тарарал алукӀна либас, къушари куьпдик кутунва чӀагъан, шад-хуррам я лап гъизавай хьиз свас. Пагь, тӀебиатдин гуьрчегвал аку, гьейранвал ийиз амукьна зунни. Бахчаяр кӀевна цуькверив ацӀу, чӀижер элкъвезва худда таз куьнуь. КӀелер хиперик акахьна яргъай, какахьай ванцив ацӀурнава чуьл. Гатфарин шикил акуна чӀагай, ачух хьана къе, валлагь, зи гуьгьуьл. Чухсагъул виридаз, чан сагърай. Маса кардиз уран баракалла. Чина нур мили квер сивел алаз, ацанвай гъунчаяр гъилел алаз, шадвилин манияр мецел алаз, жавири суварихъ ша лезгияр. Сувар я, сувар я, чи Яран сувар я къе, чи сувар я, а сувар чи лезги элдин гьунар я. Яр, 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 Яран сувар, къе чаз гурлубур Яран цӀаяр я. Яр, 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 Яран сувар, пайзавайбур къе чи Яран паяр я. ЦӀийи са квехъ гъайи хуш хабар, мубарак хьуй квез шад яла сувар. ЦӀийи са квехъ гъайи хуш хабар, мубарак хьуй квез шад яла сувар. ЭкъечӀ квай виликан гваз мецел, нунал алаз аялар кьван яла паяр, яла паяр, яла паяр, яла паяр, яла паяр. Тамир цӀапатунва цвет дарик, фирай мешати зазад вилик. Яла паяр, яла паяр, яла паяр, яла паяр. Яраз гъилерихъ яру гъалар гилигдай тир. Вичавал гьа и гъалун чӀугурай лагьана, цӀаяр хъувула Яран, гьа гъалар гилана, цӀал вегьена кудай тир. Сагъ чан хьурай, дуьнья къени хьурай, ислягьвал хьурай, берекатар бул хьурай лагьана, цӀал элкъвена, ихьтин гъалар гилана, гъилихъ галай гъалар икӀуна цӀал вегьедайди я. Сагъ чанар хьурай виридаз лагьана.